जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। त आप मन के भूमि व्लॉग में आप मन के स्वागत हे। त संगवारी हो, आज मैं ह बहुत दिन बाद वीडियो बनात हों अउ वीडियो बनाय ल भी नइ भात रिहिसे, त आज बहुत दिन बाद बनात हों। काबर संगवारी, के मोला ना वीडियो बनाए बर ना बहुत ना तरास लग गे। अच्छा नहीं लागे, काबर मोर फैमिली में मोर पति के सपोर्ट हे, पर वो वीडियो में आए नहीं, तो अकेला बनात हों त अच्छा नहीं लगे वीडियो बनात हों ते। और फैमिली सपोर्ट भी बहुत जरूरी हे। त संगवारी हो, फैमिली सपोर्ट तो नहीं हे और आप मन के सपोर्ट रही तब मैं ह वीडियो बनाहूँ। तो संगवारी हो, आज देख सकत हो मैं छत में खड़े हों और कितना हरियाली हे। और हमन ह कुम्हड़ा जगा हन संगवारी हो, एदे, ये कुम्हड़ा नार हरे। एला संगवारी हो, हमन ह खेत कर लेगबोन, काबर एकर बेंदरा ही एमे रखबोन ते, एकर मिट्टी डालेन, छत में डालेन संगवारी हो। और त संगवारी हो, मोर माँ बाबू मन ह, मतलब कि मोर सास ससुर मन ह खेत गे हे थरहा खने ला। अब मैं संगवारी हो, मैं ह सुबह 9 बजे गे रेहों ते 12:30 बजे आए हों घर में, काबर के मोर बेटा मन ल दूध पिलाना रिहिस हे। अउ मैं खेत गे रहे हों त मोर बेटा मन ह सेरेलैक्स कथे ना संगवारी हो, ओला खाथे। अउ घर में जो कुछ भी खिचड़ी-विचड़ी बनाथन, दाल चावल, ओला खाथे। त संगवारी हो, अउ ये हमर ऊपर में किचन हे, छत में एदे, ये हमर किचन हरे, छत के घर हरे, त हमन ह नीचे में नइ बारन, धुआं धुआं हो जाथे। और लइका मन ला बहुत ज्यादा, मतलब एकर से, धुआं से बहुत बचा के रखना हे। और संगवारी हो, मोर बेटा रोवत हे अउ मैं नीचे जात हंव। बड़े ह रोवत हे, छोटे अपन पापा के साथ सो हे। और बड़े ह ओकर दीदी सेरेलैक्स खवात रहिस, छोड़ रहिस, कहाँ मोबाइल में भिड़ गे। कैसे, मोबाइल में भिड़ गे हस? बेटा ल छोड़ रहे, देखो संगवारी हो, नीचे में सोवा रहे हे मेरे बेटा ला। अरे मोबाइल देखा, देखो, चल दे मोबाइल, अच्छा पढ़ाई कर। जकड़े का बाबू, का रे? देखो मोर बेटा ह नीचे में सो हे, ना बेटा दादू। काबर रोत हस बेटा? तो घूमू जाबे? तो संगवारी हो, मोर बेटा ला घुमाय ल लेगहूँ, ना बेटा। आजा, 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 आजा। कैसे बाबू, रोत हस रे, रोना। संगवारी हो, बहुत अंधेला हे, लाइट ला नइ बारे हन, थोड़ा बहुत अंजोर आत रहिसे। ए दादा, त ये दरवाजा खुल गे बाबू, पैर में खोलत हन। त संगवारी हो, देख सकत हो बाहर के नजारा, ये हमर तुलसी चौरा। और का गे बाबू, पीछू पीछू रे, पटका रे, याद हे कैसे? त संगवारी हो, आप मन ह देख सकत हव, कपड़ा सुखो हन एदे बहिरी में, घाम नइ करत हे, मौसम ला देख सकत हव आप मन ह। का करत हस बाबू? तो संगवारी हो, हमर नल जो नया फिट होए ना, ओमे पानी चघे, ते एकर ला काट दे हन हमन ह, पानी इही कर ले भरथन। और स्कूल के छुट्टी हो गे लइका मन के, लइका मन एती खेलत हे ना बाबू। तो संगवारी हो, देखा मोर बेटा कैसे देखत हे, एकदम घुमक्कड़ हे सच्ची। घूमे बर तो सयाना हे ना बाबू। कैसे रे? कैसे? एदे, एदे, एदे। बूम, बूम, बूम। संगवारी हो, एकर हमर गरवा बंधाथे, एकर खूँटा गड़ा हन। देखो, एकर दू ठन गरवा हे हमर घर। कैसे, स्कूल ले आ गे हो? हाँ? केवीं पढ़थस? चौथी? अ तें हा दादू? दूसरी हे? तें नानचुन हस, दूसरी पढ़थस, ए दई! दूसरी के पाठ 1 में का हे? दूसरी के पाठ 1 में का हे? शरमा गे। चल बेटा, सानवी घर जाबो का रे, सानवी दीदी घर। त संगवारी हो, हमन एक दीदी घर जात हन, सानवी नानचुन, मोर काका के नतनी, यानी कि मोर जेठ बेटी। बाबू, ना बाबू, हे बाबू, का करत हस सालू? ए सालू, देखो सालू भी स्कूल ले आ गे संगवारी हो। आज स्कूल नहीं गे रेस? काबर? आज स्कूल नहीं गे रहिस हे। तो चल हाय बोल, हाय बोल या। एती मोबाइल ती बोल ना, बोल ना। चल हाय बोल। अरे आज काकी नहीं गे हे का? खेत नहीं गे हे काकी? बर्तन घसत हे, बुखार हे। सुई पानी दिला। ले धर त मोर टूरा ल एकनी, मोर हाथ पिरा गे। ना रे, मैं भी खेत ले आ हूँ, बोर लगत रहिसे। कैसे रे, दादी कर हस रे? दादी कर हावे ना बाबू? हाँ। तो संगवारी हो, हमन ह जाथन सानवी सन माटी लाए बर। माटी काबर लाबो नोनी, बता तो। नहीं। ए मोर जेठ बेटी, बता ना या, बतास नहीं? खेलौना बनाए बर। खेलौना बनाबो तोर बर? चल त मिट्टी एदे कर लानबो, एदे कर बने हे माटी ह। चल, एदे ल डाल मिट्टी ला। कबे ला? एला डाल। नहीं खा। तो संगवारी हो, हमन एदे मिट्टी जोर डारेन। अब चल पकड़बो। मैं पकड़ों? चल, मैं पकड़े हूँ। तब हमन जाथन, खिलौना बनाबो एकर नोनी बर। नोनी रोज। आज का बनाथन नोनी? खिलौना। ये झारा हे, झारा रे या। छेदा करे बर ऐसे कड़गी देखला है रे। एला झारा बना हूँ संगवारी हो, एदे देख सकथव। और लाल हीरा, और ये चम्मच, अरे बाबू, ए बाबू चम्मच, गिर जाही, बाबू ए गिर जाही। भात के चम्मच, और ये सब्जी के चम्मच, ये कढ़ाई, ये कढ़ाई के ढकनी, ये चूल्हा, ये भात के गंजी, और अरे ये ढकनी, चिपक ये जाही, चम्मच। निकल रहा। हो गया, अब बनाबो थाली ना। छोटे वाला? हाँ। दू ठन, एक ठन बाबू खाई के। बाबू का करत हस? ए बाबू। बाबू खाई के, एक ठन मोर खाई के, मैं चाची। हाँ। काका, ईटा खोदा। आज एक ठो बनाथन नोनी, काली ज्वार बनाहूँ। बखरी डाहन जाहूँ थोड़ा। और आएंगे बनाने के लिए। ते केवी पढ़थस ओ? पहली। पहली पढ़थस ओ? तो केजी 2 में हस या? तोर दादी केजी 2 में कहा तोला? पहली में पढ़त हस। चल, तोला ए फॉर एप्पल आ जाथे? मैं तो इसे करता हूँ। ए फॉर एप्पल आ जाथे? ले बोल तो। ले ना, पढ़ ना। बोल ना। A for apple, B for ball। ता मोर भाई मन ला, तोर बेटा मन ला, उल्टा बोल रहे हो। तोर भाई मन ला पढ़ाबे नहीं या? हाँ, पढ़ाहूँ। हाँ, चल, तते ले, तभे जानबो का पढ़ा डारी करके। चल ना। बोल ना ता। A for apple, B सीधा रथे, सीधा। स्कूल में ओसने पढ़थस का बता? सीधा रह, सीधा बैठ। अब हाँ पढ़। A for apple, B for ball, C for cat, D मोला नहीं सुना आथे, जोर से बोल। A for apple, B for ball, C for cat, D dog, E for elephant, F for fish, G for grapes, H for hand, I for ice cream, J for jug, K for kite, L for lion, M for mango, N for संगवारी हो, हमन आ गेन हमर काकी घर ले सानवी बर खिलौना बना के। अब हमन आ गेन हमर किचन में। त संगवारी हो, देख सकत हो, हमन हा नया कुकर ले हन, एमे दाल बनात हन। पहली हमन हा कलौंजी से बनात रहेन, कलौंजी में नहीं बेटा, कलौंजी फुटिस त हमन कुकर ले हन ना बाबू। ते दाल भात खाथस ना बाबू? मोर बेटा दाल भात खाथे एमे ना बेटा, दाल भात खाथस ना रे, दाल बनाथन। अउ कहाँ है बेटा, भाई का करत हे? हई, संगवारी हो, देखो एकर कपड़ा चेंज कर रहा मैं, अब्बड़ गंदा करथे। बुढ़ी हो जाथे ना, मड़ियाए बर कोशिश करत हे अभी, है ना बेटा? संगवारी हो, देख सकते हो मच्छरदानी ल हमर, संगवारी हो, हमन साड़ी के मच्छरदानी बनाए हन एला। त जो मच्छरदानी आथे ना, एकदम ना जल्दी खराब हो जाथे और मच्छर भी घुस जाथे और एमे एको कनी मच्छर नहीं घुसे बाबू। अउ पंखा हे संगवारी हो, अउ देख सकथो, ये दे अंदर ला, मच्छरदानी के अंदर ला, ये दे। बाबू, अरे मोर छोटे बेटा सोए हे संगवारी हो, खेल खेल के सो गे, पलंग के बीचों बीच सोए हे न बाबू रे। ए बाबू, अंधेला आथे संगवारी हो, मच्छरदानी के अंदर में हावे हों मैं हा। देख सकथो आप मन हा, ये दे, ये ऊपर किसे, किसे बेटा? त संगवारी हो, हमन ह जाबोन अब ऊपर। चला बेटा, जाबोन ऊपर, पापा का जाबोन। आ जा बाबू, पापा का जाबो बेटा। भाई सोए हे ना अभी, भाई सोए हे। संगवारी हो, हमन जा रहन एकर पापा करा। छत में एको बेटा पापा रे ना, देख सकथो संगवारी हो, कितनी चढ़ो। अब्बा, अब्बा, अभी गिर जा रहे तुम पप्पा। कहाँ बेटा, पापा ला आवाज दे। अजी पप्पा, बोल तो। ते हिंदी में बात करबे ना बेटा। अजी पप्पा क्या कर रहे हो, बोल तो। अजी पप्पा क्या कर रहे हो? हाथ दे, देख तो बेटा, पापा का करत रही? का करत हे? आ रे, का करत हे जी? थरहा लगा, थरहा। का के? चंदा अउ सूरज के दुनिया मा हे जब तक अंजोर, तोला मया करहूँ, मया कम नइ हवय मोर। अइसने गाथे का संगवारी हो गाना ला, मोला आय नहीं गाना गाय ला। मोर सिंगिंग के बहुत शौक हे, गाना गाय के मोला, पर का करबे, घर के एहे में कुछ भी हे नहीं हो सके ना बाबू। ये दे दोनों झन बाबू मन ला भी संभाले लगथे मोला। न रे, खेत जाबोन, न रे, खेत जाथों, बाबू मन ला देखथों और घर के काम, और घर में मोर मदद कर देथे मोर सासू माँ हा। और संगवारी हो, एक ले हमन तरिया देख सकथो, तरिया देखात हमें आप मन ला। यहाँ के नज़ारा क्या गजब हे संगवारी हो, सच्ची भी वाह, अच्छा लगत ना संगवारी हो। देखो, अरे हमन गमला मन हरे देख सकथो, अभी गमला मन ला बेचे बर नहीं जात हे। हाँ, लइका मन ला देखो कइसे गरवा करे हे करत ला, न रे बाबू रे। संगवारी हो, शायद 5:30 बज गे हे, 5:30 बज गे हे शाम के। तब हमन आज शनिवार हरे, हमन आज जाबोन शनि मंदिर, न बाबू। त संगवारी हो, वीडियो में बने रहू। अभी शनि मंदिर जाबो, फिर वहीं से हमन जाबोन पार्क, ना जी? लेगबे नहीं जी? लेगहूँ कहाथे। बने बोलना था, तब तो। बोल ना जी। लेगबे नहीं? हाव कथे। हाव कथा? हाव कथे? हाव कथे बेटा, पापा हरे हाव कथे। न बाबू। हई? एदे कोनी, एदे, देख। मोबाइल ल पकड़े बर कइसे करत तेला देख ना, हाँ रे।